मरे पाछो कई देखवा, हूँ मरी जाऊँ, तो कई देखवा हूँ। अने कहूँ के मारो गांठो नुकतो करजो, के तम यो करजो, कई मत करजो, बस दो पैसा मत लगाजो। तो कच्चा घर में घणी दिक्कत आती गारा का? हाँ, घणी पाणी उलचे दादा रे, घणो आखी रात हो जाती, छादरी ओढ़ी ओढ़ी बैठी रहती। हाँ, और वो पाणी चूतो। बा से कदी लड़ाई हुई थारी? हमारे? हाँ। नी लड़िया। तू बाठा बीणवा भी गई कदी? बाटा? हाँ। अपना खेत का खूब बीण्या मैंने चटने का। जो सांप आवे दो तो, ये लंबो सो सांप। और जो चूल्हा की सुधे बराणो अदर। फटीका फोड़्या कि नी फटीका? फोड़ता, लाता था रे बा, गज कोठी, गज कोठी वो लोहा की। हाँ। ते तीनी मना को 1 रुपया आयो, दिन भर को। हाँ। असी दाड़की थी पेला। तूने नाम कसे लियो तो बा को? था बा को नाम लई गया फेर मैंने। कई नाम लियो? बोंदू। था ब्याव में टेंट लगायो तो कई? नी लगायो, कां टेंट, टेंट कई भी, ऐसा तो अपना बाड़ा बेला में बैठा रहता। पेला घी, छाछ को घी नो को प्योर, कदी न्या एड़ा अपन नुआ सुगन आवे घी की, जो पैड़ो उलड़ियो, ते भला तो थार बानी उलड़िया न पड़िया। हाँ, ये तो खत्म था उन दन भी। तो खोट का लगन था दादा, देखिए राम जाने। माथा में कई लगाता था? मीठो तेल, खोआ, नी तो घी, घी मेलती। हाँ, अने तो मीठो तेल, काई खोपरा तेल नी मेलती, काई लीला ई साबन तेल होनो। ये काई में नी ओळखती थी। तो तूने लाड़ी बनी थी, तूने मेकअप कर्यो तो कि नी? नी कर्यो, काय को काय नी भाई। कहूँ के काई तो नी थो सामान। फेर हमारा वोट पड़े न्या सादापुर में सगळा। ओ, बड़ा बड़ा लोग कहीं का आया, बाप रे, अतरा अतरा ऊंचा, अन वाल ने सो डग्या, ने थारा उनका बरोबर खांदा का नीचे ने ठू। हाँ। पेला स्कूल का झोला वोला कसा राखता था? झोला कां झोला? पट्टा पट्टी हाथ में ले लेती बापड़ा आणो। कां झोलो झंडो काई भी नी। स्कूल जाता के नी? नी जाता, बापड़ा कां देख्यो, न कां था स्कूल, न कां से मास्टर होनो था पेला दादा, कुण बना तो सो पेला। जो रड़की माय आगोन में, ते ऐसी कसी आंगली रहेगी मारी या। तू भी नी गई स्कूल कदी? नी गई, मां तो दाई जी ने डाई दी मेरे पट्टी, बेटी जा स्कूल। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ नवीन पाटोंदा और यहाँ हम सुनेंगे आम लोगों की खास कहानी। तो अब पॉडकास्ट के इस पहले सीज़न में जो पहला एपिसोड है, उसमें जो मेहमान है, वो मेहमान मेरी दादी है और इनके साथ में हम इस पॉडकास्ट की शुरुआत करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस पॉडकास्ट के पहले एपिसोड में दादी से कुछ खास बातचीत। और हाँ, पहली बात ये है कि ये जो पॉडकास्ट है, ये होने वाला है मालवी भाषा में, क्योंकि मेरी जो दादी है, वो पूरी मालवी भाषा ही बोलती है और वही समझती है, इसलिए मालवी भाषा में उसको थोड़ा ज़्यादा कंफर्टेबल लगेगा। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिए अगर आपको पसंद है पहले के ज़माने की कुछ बातें, कुछ यादें 1970-80 के आसपास की, और दादी ने किस तरह से मेहनत करी और वो यहाँ तक कैसे आई, वो सब संघर्ष उनका वो खुद बताएगी। तो स्टार्ट करते हैं हम दादी से। क्यों जी? हाँ। थारो नाम कई है? रेशम बाई। रेशम बाई। और थारो जन्म कब हुओ थो? अभी या नी याद मारे। नी याद? हाँ, नी याद दादा रे। गांव पे हुओ तो कौन सा गांव पे? खोईरे। खोरिया में? हाँ। अच्छा, तो ओना टाइम पे गांव को कैसो माहौल रहतो थो? अबे, अब कसे कही दूँ, बना पता से भया। हाँ। पेला को गांव कैसो रहतो थो? पेला का लोग उनो कैसा रहता था? अच्छा रहता था बापड़ा नो, साधारण। अच्छा। हाँ। और थारा मम्मी पापा कैसा था? थारा मम्मी पापा कैसा था? मेरा मम्मी पापा अपना अच्छा था, गरीब दुबला था बेचारा आड़ो। हाँ। हाँ। असा नी, असा लाफा नी था। अच्छा। हाँ, गरीब दुबला था। जैसा माँ बाप ही ठीक है, ऐसा बेटा बेटी ठीक है। अच्छा। हाँ। तो थारे याद आए उनकी? जनी आए। अब याद आए तो अब काई करे, कां नजर आवे। आवे कई नजर? आओ, जीवता जीवती का जे नाता, मरे पाछे कोई नी पूछे। कई करा। और अपने थारे भाई बहन कितना था? मारे भाई बहन पाँच छः था खा। पाँच। चार तो छोरा था, तीन चार छोरियों थी। हाँ। सब मरी गई बापड़ियों, हूँ ज रही खाली। हाँ, तीन छोरियों मरी, न चार छोरा मरिया। अच्छा। हाँ, तीन छोरा चार, हाँ। मामा सुद्धा चार, हाँ, तीन मरिया। तो अपने तम भाई बहन होनो कितना कसे कई खेलिया करता पहले? खेलिया करता सा, हाँ, खेलाड़ती फरती, तो क्या फरती, हाँ। सब नाना था के थार से? मार से नाना था, मार से एक बड़ो थो। हाँ। हाँ, कंट्रोल का साल होयो थो, जका पाछे क्यों है? हाँ। हाँ। तो तोने अच्छे से राख्या होगा उनके? राख्या नी मने, अब अपना भाई बहन के छोरा छोरी के नी राखा अपन। असा राख्या तोक्या फरती। हाँ, मारी मम्मी काम बत्तो करती बापड़ी के दाड़की दसनी में, अन हूँ तोक्या फरती, राख्या करती, जोळी में झुलाया करती। हाँ, अच्छा राख्या। और वी रोया करता तो कई करती? रोता नी, तो फिर आफिन देवा लागी गई थी जीजी। तब अपना उनके जोळी में सुवाड़ देती। हाँ। और फिर उठ्या तो फिर खिलाती हूँ। हाँ। और जैसे अबे तो कजा कई कई चली पड़्या, अबे छोरा छोरी उनके हाँ, राखवा में मोबाइल, हाँ, मोबाइल को टेव पटकी दे। हाँ, अबे माँ हुन की याद नी करे, कदी देवा की, दूध पिया की। हाँ, दादा को खेलकणो दई दो, खाणो पीणो दई दो। हाँ, अतरो खाणो पीणो यो अबे। पेला कां थो खाणो पीणो दादा, काई नी। रोटी कोल्या पकड़ा जाती बापड़ा उनके ससुर उनके। हाँ। अने खूब रोया करता, चुप नी रहता तो कई करता? रोता, रोता बापड़ा उनके जोळी में झुलाड़्या करता। बत्ती रोता तो फेर सांझे सवेरे अफीन देवा लागी जाता। हुता रहता अफीन नशा में। हाँ। तो दफोर दफोर से सुता रहता बापड़ा ने, फिर समाती माणो, फिर उठान के दूध पाई देता ने, फिर खेलाती फेर हम। हाँ। अने बीमार हुई जाता तो? बीमार हुई जाता तो बापड़ा उनके चांचवा दई देता, बादला को होनो तो पहला, हाँ, बादला को। तो चांचवा दई देता बापड़ा उनके, जदे रोया करता ने। चांचवा कई होय? कड़पणी मेल जाता या डोरा की, डोरा की कड़पणी, न्यू से चट, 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 चट। 5-10, 5-10। थारा बा के तो 100 चांचवा दिया था, मूंगू बा ने, 100 चांचवा कड़पणी से। हाँ, बाप रे। तो उसे कई होतो? उसे बंद रह जातो दुखतो। हाँ, गर्मी हो जाती नी भीतर, गर्मी पुगी जाती, तो दुखतो बंद रह जातो। अने बाळक हुन के अजमो पाई देता, बासना दई देता, अन सोना पालो पाई देता, असो पाता बापड़ा हुन के पहला। कां थो डॉक्टर ना कां काई भी नी। हाँ, अन मौत आवे तो मरी भी जा, काई करो में, खत्म। तो मतलब कि अस्पताल नी बताता था? कां थो पहला सो, काई भी नी थो। पहला फुल कालीसिंध में और कोई जाके डॉक्टरनी आती। हाँ, डॉक्टरनी। तेरे कालीसिंध में आती वा, वहाँ खोल्यो थो ना, कमरो लियो थो। अब काका जी के ने उपाव होयो आंगली में। ते मारे मामा जी ने मां दाई जी दो आया, हम चार बड़े। ते गेल लगा था बा ने हम भी कालीसिंध आया, इनके छोरा के ऑपरेशन करायो के आंगली को। ते दादा जीवती ज आंगली को ऑपरेशन करियो, पण काई काई तरमले काका जी। और बाप रे, नको बेहोश हो गयो। और मारे मामा जी की भी रोणो आई गयो, मां दाई जी की भी रोणो आई गयो था, बा की भी रोणो आई गयो। नाम तो मोको मासा कसो डॉक्टर बाप ते, डॉक्टरनी की गेले, डॉक्टर आतो गेल लगो। हाँ। ते जीवती आंगली को जो ऑपरेशन करियो ने, तो नी तरमले, आखो शरीर रखो, यो को, नीट, नीट, बाप रे। ते खूब तो बा ने गाल दी कि माँ की असी तसी, मारा छोरा के काई मारतो तो काई यो। ऑपरेशन को करियो, ते के कदी यो कर देतो, यो इंजेक्शन दे देतो बेहोश को, अने फेर करतो, पण आंगली सो के आखे रखियो, एक दिन ठू। तो चांचवा थारे दिलाया कदी तोने? थारे दिया? चांचवा? हाँ। मारे, हूँ नानी थी जद दिया होगा मारे। अच्छा। हाँ, नानी थी जद तो कही होगा हूँ जद। अबे नी याद री? हाँ, नी याद री। हाँ। एक आओ नानी थी अपने नीमा की छोरी मान। तसी चूल्हा कन सुवाड़ दी मारे, अन माजी तो काम करो लागी गी, अन मारे दादी पे काम करो लागी गी सवेरे। ने जो रड़की आगोण में, आ माँ अंगारा था खीरा चूल्हा में, आगोण में खेंची लिया था न्यू, तापता ते। जो रड़की माँ आगोण में, ते असी कसी आंगली रही गी मारी या। चट्टी आंगली। अच्छा। पे बत्ती यो लागी गी मारे। हाँ, तेने ठूनी होई या। ये आंगली पे थोड़ी कसर है, ये पे, या। और तम भाई बहन होणो कई कई खेल खेलिया करता पेला नाना था जदे? खेला खेली कई, डेला मटकू बनाया करता, गारा को गरोण बनाई लेती, चूल्हा गट्टी बनाई लेती, अने ऐसे खेलाया करती, बैठाई देती ने। हाँ, चाला लगाया करती, डेला मटकू मुंडा आगे मेल देती ने, खेलाया करती। हाँ। ऐसा राखे बाळक होण के पेला कां थो, असो कई खेलकणो भी नी, खाणो पीणो भी नी, कई भी नी थो पेला। हाँ। तो फिर स्कूल जाता के नी? हाँ, करता है। करता नी। स्कूल जाता के नी? नी जाता, अब अपना कां देख्यो, न कां था स्कूल, न कां मास्टर होणो था पेला, दादा कुण भणातो असो पेला, जदे असो नी थो मास्टर नी। तू भी नी गई स्कूल कदी? नी गई, मां तो दाई जी ने पट्टी, बेटी जा स्कूल। ते मंदिर में आती, असा पानी लईने, थैलियों ने लईने बिछावा बले। ते बापड़ा नो किमड़ी बताते डॉक्टर नो, ई मास्टर नो। ते डरता बापड़ा तो भागी पड़ता। कई का टट्टी आई जाती बाळक होण के डरता ते। ते नी जाता कोई भी। ते फिर हूँ भी मुको दाई जी, हूँ तो नी जाऊँ। बेटा जा, ये तो मारे कूटे है नी, तो धमकावे तमारे। मुको हाँ, हाँ, फिर नी गई। हाँ। कितना साल से गई तू? हूँ दान होना बरस से। फिर कां को मास्टर ने कहीं भी है नी। फिर मेहंदी में मास्टर आयो ज नी फिर। जका पाछे फिर मारो ब्याव होई गयो। जावा आवा लागी की सासरे, जका पाछे स्कूल बन गयो फिर। हाँ, फिर स्कूल बन गयो, बंदे को बंदी गयो स्कूल। जद फिर मास्टर ना आवा लागा। हाँ, पहली दूसरी में आवा लागा फेरी। फिर वी छोरा छोरी ना बापड़ा जाता, छोरा छोरी उनके माँ बाप मेलवा जाता। हाँ, कहता उनका छाता उनके बापड़ा के मारया कूट्या, मारया मत करजो, ते के नी मारा, नी मारा। फिर बापड़ा बाद में राखता भी। विश्वास से बैठो, बैठाणो, बैठी जाओ। हाँ, तो विश्वास से बैठी जाता। तो स्कूल कसो रहतो थो पहला को? पहला असो थो मंदिर में, ये हनुमान जी का मंदिर होणो है नी, हाँ। असा में भणाता पहला, अन फिर स्कूल बंदियो, सरकार को बंदायो फिर। हाँ, बाउंड्री की बाउंड्री। हाँ, आदा में जो रोड आई गयो, ने आई के पाके स्कूल, ने आई के पाके घरोणो, ने आई है तो अपने रमेश मामा को घर आई गयो। हाँ। ते पहले घर तो पानी में डूबिया घरोणो, असो पानी पड़्यो थो। तो आपका घरों बैठी गया, गारा का था भींत तो वहीं। तो आपका बापड़ा डलडी गया। ते स्कूल आड़ी आई आड़ी, पहला गाय ढोर थोपता वहाँ की जा, बैठा रहते दफोर दफोर से ग्वाल नी आता जैसे। ने मात खाया करता ने बैठा रहते ढोरो ने। मेलवा हूँ आती, मेलवा गाय के भी, तो बैठी रहती दफोर लग। ग्वाल की बाट देखिया करती, दादा कदे आवेगा, कदे आवेगा, जदे नरम ओड़ा आता फेरी। दादा कद की बैठी रहे, तुम्हारा बाल ले जाए, मुको हमारे भूख लागी। हाँ, जाओ भाई जन, जाओ। अब ले जाऊँ, छेरी ले जाऊँ गाय उनकी। पहला स्कूल का है, झोला वोला कसा राखता तम? झोला कहाँ झोला? पट्टा पट्टी हाथ में ले लेती बापड़ा आणो। कहाँ झोलो झोलो कहीं भी नी। कहीं माथा तले का तकिया आणो, कहीं भी नी। हाँ, हाथ में ले जाता पट्टी आणो, अने ऐसा छादरी पानी नाना मोटा थैली आणो ले जाते बिछावा बले। हाँ, ऐसा ले जाता दादा। कौनी के कहीं भी नी थो पहला, काय को भी। अबे तो अतरो भी है ही नी कहीं भी, पहला को। हाँ। तो थारे नाम वाम लिखता आए कि नी आए थारो? नी आए, पहला लिखी देती हूँ, लिखी देती हूँ। मैं जनपद अध्यक्ष थी नी, जद मारो नाम लिखी देती। साजापुर आवा लागा हम, अने मोटर आई गई सुंदर सियाड़ी से, कि जद बैठो के, ते मोटर उबी रई गी ना, बैठवा लागा, अने किसोनी का लोगों आया, उनको कुओ खोदावा बले, ते अब दस्तखत ले सही। ते के मैडम बाई कने दस्तखत लान से। ये केगा, तो हमारो कुओ को हाँ हो जाएगा, नी तो ना हो जाएगा। तो मने नाम लिखी दियो। हाँ, किसोनी का आया ते कुआ को। तो नाम लिखी दियो मैंने, अने कट मोटर में बैठी गया, अने वी भी बापड़ा ने जाते रहा। तो उनको काम सीध ले गयो जदे, हाँ, कुआ को उनको हुक्म जदे जाई गयो, भगवान ने दे दियो। ने पानी भी दियो, खोदई भी दियो, बंदई भी दियो। ते जय जयकार करी के माँ, गजब करी बाई, तमने गजब करी, हमारे भगवान ने तमारी बात सुन ली हमारे। तो घणी 5 साल से आई हूँ यहाँ बिलाख में, था बा ने हम। अने मंगिया कीजी भी थी। हाँ। तो वो भी गेले गया थी। तू जनपद अध्यक्ष में कसे गई? जनपद अध्यक्ष में थी हूँ। बलडा को लग्यो थो चिन्ह मारे। हाँ, बलडा कई से में थी। तो 12 गाम से जीती गई थी हूँ वोट में। 12 गाम से। ने फिर हमारा वोट पड़े यहाँ साजापुर में सगळा। ओ, बड़ा बड़ा लोग कहीं का आया, बाप रे, अतरा अतरा ऊंचा, अने वाल ने सो लग्या, ने थारा भी उनका बरोबर हूँ खांदा का नीचे ने ठू। हाँ, ते कालीसिंध को अपनो रणबोर को जनपद अध्यक्ष, वो अने एक थे लावरी को, के बेन डरो मती, तम दरियाव बाबू की बेन है नी? मैं कहूँ, हाँ। तो के हमारी बेन है तम। हाँ। मैं मत आओ तो, जो भगवान तमारे भविष्य होगा नी, तो तम पक्की होई जाओगा। वे दादा, कसा कसा ना मावे है नी, यहाँ साजापुर में, सालो घणो। ते आपने, विकला खिड़ियालो राजाराम, ते वो उनके बेन डरो मती, मारा दादा है नी, मारा पुना दादा, उनकी लड़की है तम, मारी बेन है तम। तमारे नखे कुंकू पे चलाऊँ दो जना के, ने तम लाल गाड़ी की बत्ती मंगाड़ू हूँ, देवाड़ू हूँ। हाँ, तो दो जना तम टेलता फरवा को मजा का। हाँ, 25 दिन से सगुन कना का कमरा पे रिया हूँ। 25 दिन से। पण न्यू कहिए कि बेन उतरजो मती नीचे भी। हाँ, तमारा नाणा, धोणा, रोटी, सब्जी तमारी अदर जावेगा 3 मंजिल पे। हाँ, तो वहाँ तो रोटी पाणी खाता, ने नवाड़ता हमारे, ने माँ से तो भाई बहन लता धोती। हाँ, ने बाबूजी भी आता, तीसरे दिन आता, काका जी नीचे मत उतरजो, हाट भी मत आजो, शाजापुर को हाट भी आए तो, हाट भी मत आजो। हाँ, भले मामा जी आई जावे, मामी आओ, कोई भी आओ, तो तम्हारे यहाँ अदर आई जावेगा मुंडे मलवा बल्ले, पण नीचे मत आजो के। तो 25 दिन से रिया हूँ जदे, पण अच्छा राख्या मारा खाते ही पे। तो तू जीती आई नी फिर? फिर जीती काई, वोट पड़्या नी फिर हमार सबका। ते दादा, फिर जो लो यो, जीती जाते भी। अब हमने तो मुंडो कर दियो सबने। के फिकर मत करो, हारा है के जीता है के। हाँ, कोई भी, जो भी जी मरी, हारी जाता, तो अपना बड़ा खुशी खुशी होता। तने वो फिकर करवा की जरूरत नी कि हारा है के जीता है के। यो नी तो उना गाँव में अपन जीता ना के, असी कईं मारे समझे। मुको कई बात नी, भगवान ने अच्छी बरी पण 12 काम से जीती गई नी, तो के कोई बात नी के। हाँ। अच्छो रियो। कितरा वोट से हारी थी तू? एक, दो वोट से। दो वोट से। दो वोट से हारी। अब कई कर, घरे आई गया। हो। और फिर था ब्याव कदे होयो तो? मारो ब्याव 6, 8, 9 साल की थी हूँ। 8-9-10 साल की, बाबा मामा जी ने कर दियो ब्याव मारो। अच्छा। तो कसे होयो तो, तमने देख्या था कई बा ने तमने एक दूसरा के? कई? तमने बा ने तमने देख्या था एक दूसरा के कई? हाँ, हाँ, नी देख्या। मारा मामा जी के देख्या खाली, अने मारा दादा बा मारे खूब मतलब कि जावा आवा हर के होगी, जद मेरे मारा दादा बा, हाँ, अने मारा दादी माँ भी, मर्जी की। मारा दाजी पे खूब मन राखती, मारो बेटो, मारो पुण्यो, मारो बेटो करी करे। मारा काका जी पे मन नी राखती, रमेश मामा का दाजी पे। हाँ, अतरी मन नी राखती। मारा दाजी कने रहती। तो तू 9-10 साल की उम्र में लाड़ी बनी गई थी? हूँ? हाँ। अब बनी गया, 8-9 साल ब्याव कर्यो। हाँ। हाँ, तो तू तैयार कसे हुई थी, लाड़ी बनी थी जैसे? मजा की थी, अपने छोरी है की थी। हाँ। ना, कृष्णा की बेन है, ऐसी थी। हाँ। ने पन्ने दी मारे। तो कसी तैयार हुई थी तू? हाँ, पर कर देता। कहा बस सजे गई थी मारे, भाई बहन कुआंसी होनो। कई, तूने साड़ी आड़ी पेरी थी, कई पेरी थी? हाँ, हाँ। फिर? यूज करती मारे सब श्रृंगार, अबे फिर नीठ नीठ फिर सीखी। हाँ। घाघरी लुगड़ो पेरती, पेला काई ऐसी पेटीकोट काई भी नी देती, पाटली देती खाली। हाँ, अने घाघरी पेरती, पोलका पेरती, माथा बंधाती, हाँ, कां चोटा चोटी काई नी करती, माथा बंधाती, बोर बंधाती, हाँ, चांदी का बोर होनो। फिर सुन्ना को बोर बनावड़्यो थो मने। तो थारी बाई के दई दियो। कड़ी थी मारा पग में। कड़ी दई दी थारी बाई के। तो तू लाड़ी बनी थी, तोने मेकअप कर्यो तो किन? नी कर्यो, काय को करने भाई? कौन के काई तो नी थो सामान। अपना काई सोडा सोडी से लत्ता कपड़ा भी नी धोता, काई भी नी, खाली लत्ता कपड़ा धोवा की या साबन नी रहती, लीली साबन कपड़ा धोवा की, जो भी हाथ बुड़ा का धोता। हाँ, बेराड़ो काई नी, न्यून धोई देती, मुक में कई ना, मोगरी से कूट्या करती ने, नीचे ने हाथ में ना लाखी देती तड़के। ये कई भी नी था, साबन सोडा? हाँ, हाँ, नी थो दादा रे। दादा, यो तो हवे जावे बन्यो सोडो, साबन, तम सब लगावा को, कदा काई काई हुनर आवे। मां तो सूझे नी पड़े अबे भी। सही। पाउडर आउडर कई भी नी थो? हाँ, काई टिक्का टिक्की? नी, काई नी, खाली काजल मेलती बेरा हूँ, काजल मेलती। हाँ। अन माथा पे तेल लगाई देती, काजल मेल दी ने बस। यो सिंगार थो छोरा छोरी हुण को। और नी करती काई नी, काई भी तो थो नी ते कां लगावे, बापड़े ने काई समझते भी नी, कियो लगावा, कियो लगावा। अबे हे तो है नी तो काई लगावे, दादा। तो माथा में कई लगाता था? मीठो तेल खोआ, नी तो घी, घी मेलती। हाँ, नी तो मीठो तेल, काई खोपरा तेल नी मेलती, काई लीला हिसाब तेल होण, ये काई भी नी ओळखती थी। असो जमानो थो दादा, नको काई भी नी थो। बापड़ा पेला का लोग भी असा साधारण था ने, ठू गरीब। हो, असा चटक मटक में नी रिया बापड़ा पेला का। हाँ। पानी थो के नी थो पेला, काई के दूरा से लाता था? पानी लाता, दूरा से लाता, टोट आई जातो जेठ महीना को। जेठ महीना को टोट आई जातो तो न दूर से लाता पानी कुआं में से। अपना बाग पाछे, खाल में झरी खोदी लेती, अन झरी में से उलच उलच के लाती, जदे अपना बाग पाछे को। हाँ। पानी को तो टोटो थो दादा, पाछो पानी माराज पड़तो। जदे कुंडी में पानी आतो, असो झरो हाई थो, पेला कहाँ बंदे थो, आई मेरे कुंडी का मेरे, छापरी का मेरे। अब छापरी ने कुंडी है, वो कोई ये मालूम नी पड़े कि यहाँ कुंडी थी। हाँ। जेका पाछे फेर था मोटा बा ने बाड़ा में खोदे, झाड़ू बांध दोई भाई ने। कितरा तोकी तोकी ने लाता था माथा पे? गागरिया, गोळी। दादा, असी असी गोळी लई जाती, पानी की बोतलों। दादा, पेला ये कुप्पा कुप्पी काई भी नी था। काई भी, खाली हमारा दाइजा का बर्तन होणो पीतल का, अने ये गारा की गोळी होणो, मोण होणो, बेड़ो लई लई ने आती। हाँ। पानी को टोटो थो पेला। कितरा दूरा से लाता था? दूर का लाता अपने एड़म, अतरा दूरा। एक आध किलोमीटर? हाँ, ठेसन लग। हाँ। ने माल में जाता तो घर से पानी लई जाता, दादा, खेत पे जाता तो। हाँ। और थारो ब्याव होयो थो तो बारात आई थी नी? तो कसी आई थी बारात? बारात आई, आई ते मांडा में थारा बा का दादा बा मरिया। मांडा में थारा बा के हळद लगी ने आई है ते लत्ता खराब पड़े डोकरा ने, इंदौर से लई गया था अस्पताल में, ते लत्ता खराब पड़े डोकरा ने, ते थारा बा के हळद लगी, अने नदी में धोई वा धोती। के बेटा मत काई कर, हळद लगी, तू है ते यो लाड़ो बनी गयो, तू मत धोवे बेटा, मत, के बारे न दो। ते नदी में धोई धोती वा, अन धोई दे तड़के लाखी दी। अन फेरी घरे लाया, घरे लाया ने 2 दन भी नी रिया ने मरी गया। अन आई थारा बा बाने बैठा, 9 दन का था बाना होण। मारो गंगा माता को थो नी। तो मारा 9 दन का था। ते डोकरो मरी गयो। आ फेर अपने घनसोदाड़ी बुआ माँ उमरा दा के देखी था नी, उनका दाई जी, बुली बुआ का। ते बापड़ी होण रोवे गावे था माँ, बुली बुआ, अन सब सेरी की बेरा होण, अन सब आई ने रोती बापड़ी। सब कहती कि भाई ब्याव भी है, ते बाना भी गाती, गीत होण भी गाती ने, रोती गाती भी कोई आता तो बांध भारो। अने हाथ को हाथ 2-4 दिन को कर दियो उनको खाणो पीणो। कर दियो ने, फिर थारा बा की बारात चढ़ी होगा। तो बारात आया, वो कोसड़ा को खाल है, कोसड़ा को। तो असो डाणो। अने असी गरवट माय। अब वो में गाड़ी भी निकले। ते जो चोको, पैड़ो अड़ियो उन सदा में, ते बोला तो थारा बा ने ही नी पड़िया, न कसार को डब्बो भरियो थो, थुल्ली को। के लाड़ा के भूखे नी राखा न तो तुम्हारा खवाड़ा न के बारात में वहाँ करे, रात में कदी मोड़ा बेगा रोटा होवे, तो कि वहाँ खवाड़ा न। ते मोटो डब्बो भरियो थुल्ली को, ते सब खाई लीजो के। थारी माँ ने भर दियो सब। फेरे ते जो पैड़ो उलड़ियो, ते बोला तो थारा बा नी उलड़िया न पड़िया। हाँ, ये तो खत्म था उन दन भी। तो खोट का लगन था दादा, जेकी राम जाणे। अब वहाँ आया न, बारात आरात में मामा जी बोलिया के, कुंवारी बारात बदाऊँ वाँ, जेका पाछे जिमवा बैठाड़ू वहाँ के। तो बारात बदाई ली। जेका पाछे फेरी जिमवा बैठाड़िया। जिमे चूठी, अन जिमवा आज काई जिमवा आज बैठा, के जद पातळ परोसो न बैठाड़ो हबके पावणा हुण के। बैठा बापड़ा होण, अन मारा मासा बक्सु खेड़ी आला, दरिया मामा का दाई जी, अन उनका काका जी को छोरो। गाड़ी बेल से आया वे बक्सु खेड़ी से, ब्याव में मारा। ते इनके जदे, उना लालू दादा के कही के लालू जदे पेला बेल के निराव कर दा, अन फेर बैठा जिमवा पाछे। ते जदे चल दे चावला में से पूळा लिया वहाँ के। ते कंदील पेला कहाँ उजालो थो, कंदील लगाई ली, अन हाथ में लई ली मारे मासा जी ने। अन वो लालू दा ने पूळा की कोळी भर ली, पाँच पाँच छः छः पूळा। अन आवा लागो। ते के उबर लालू मारे बागड़ियो पे दई आवा दे न फेर चला गेला लागा। के लो आओ दादा के हे उजालो मारे तो तुम्हारा कन को, कंदील को उजालो है के। ता आवा लागा। न अतरा दूर आया न कुंडी, तो मेहंदी की का देखी कुंडी। ते जादो थो असो, बंदियो नी थो। मारी माँ ने बंदायो राधी माँ ने, थारी भाभी की बुआ माँ ने, माजी की काकी थी वा। तो को छोरा छोरी नी होया था। बेरा का नी जद भी नी, दोई की नी होया छोरी। ते उने कुंडी बंदाई फिर। ते ओ जसो आयो सो मार पड़्यो कुंडी में। अरे को बाप रे, अतरे में मासी दौड़ी दौड़ी आया। अरे बाप रे, कि ऊ आई रियो थो, अतरी बाद में आई ज गयो यो अगाड़ी। तो कुंडी में पड़्यो। तो अतरो तो पाणी थो जंगल जंगल। अब उनाळो को टेम, ते पड़्यो मार कुंडी में। अब उजाळो करियो। अब कोई ने कां बैटरी ने कां कईं नी, मोबाइल भी नी था कोई कोनी भी, ओळखता नी के कईं है यो। अब फिर निसरनी मांडी, अने निसरनी मांडी दो तीन उतरिया माय, अने फिर ओके बांध दियो डोलडा से, जद अंदर खेंच्यो, ते जीवतो थो। जीवतो थो, लाइने एड़े आया, ए लाया माय से, कुंडी में से ने 15 दन से जीव्यो, जेका बाद मरियो फिर, हाँ, 15 दन से। बक्सु खेड़ी को थो भी। तसा खोट का लगन था। जेका 2 महीना पाछे ते फिर मारे मामा जी के कईं के पूरालाल, हाँ, ब्याव अच्छो होयो? कि काय को महाराज ब्याव, मारे भाणज का घरे वां ते डोकरो बा मरी गयो, अने न्या है ते न्या भी इनके जिमाड़ो बैठाड़ा था ने, हमारे पावणो पड़ी गयो माल। तो के गुना बोल्यो, ते के मने दिया था लगन, ते थोड़ा खोट का था। ते के महाराज बा, तमने मारे नी की, ये तो 12 महीना बाद करतो हूँ ब्याव के। तमने क्यों आंटी राखी के महाराज बा? के अबे पूरालाल काई भी को, के दई दे मत लगन। तो के हमारो नुकसान होयो नी यो के? हैं? के भाणज पने तो वां को वां डोकरो मरी गयो, अन न्या है तो कुंडी में पड़्यो, तो 15 दन बाद मरियो, तो मरियो तो है ही नी बापड़ो। तसा खोट का लगन था दादा। बारात काय से आई थी? गाड़ी बैल से। गाड़ी बैल से? गाड़ी बैल से। कसे आई थी? बैंड बाजा आया था कईं? हाँ, कईं भी नी, कईं ढोल न कईं नगारो न कईं भी नी। हाँ, खाली माली बारात। खाली खाली सुनी सटाई की थी कई? हाँ, कई भी नी। नाचणो गाणो कई भी नी? हाँ, कई भी नी थो, कई भी। खाली बाई रे नाती तो ढोले ज करे थो खाली, मारे मामा जी ने ढोले ज बजातो, ढोलाड़ो। और रोटी सब्जी कई बणाई थी? दाल बाटी, दाल बाटी सवेरे। अन सांझे दाल बाटी ने सवेरे पूरी चोखा, हाँ, मूंग की दाल, तुअर की दाल, ये। और कई भी है नी। कई तो मारो नुकता, नुकती के पेठा के पापड़ के कई भी नी। हाँ, खाली। मीठो कई भी नी तो कई? नी बनाता कोई भी। हाँ, कां हलवाई, कुण ओळखतो के हलवाई है यो? हाँ, हाँ। घरे ज बनाता होनो, पावणा पे नी, बाखळ का बनाता होनो, पूरी होनो। अन ई जेरता बापराणो। हाँ। और दाल बाटी बनाई थी तो घी कसो थो पेला को? पेला को घी छाछ को घी नको प्योर। कदी न्या एड़ा अपन नुमा सुगंध आवे घी की, असी सुगंध आती घी की। नकी असी असी बाटी करता नी, तो असो असो खाड़ा करती बाई गेलनो। ने बाड़ी से रेता घी, तो आखो भर देता खाड़ो। तो बेरानो चोपड़ी चोपड़ी अन गलदम कर लेती। हाँ। अन तीन तीन बाटी मेलता असी असी। तो कई तीन बाटी खावी जासी, पण अतरी अतरी मोटी मेलता। अरे, कंडा पे सेकता सब। माल में से कंडा बीनी बीनी लाती गाड़ी में भरी भरी ने। दे दे। तो देसी घी से तो घणी सवाद देती है नी? दे, कई खाया करो ना, दाल मसूर की, मूंग की दाल, तुअर की दाल, कदी खूब खाई लो जबड़ी जबड़ी ने। ने मारे अबे नटकू करी गई दाल उनकी। मारे नटकू नी भावे। मसूर की भी तो खाता था? हाँ, मसूर की तो कम बनाता बापड़ा। वा बाईडी थोड़ी, अने वा नी बनाता घणी। तो खाली तुअर की ने मूंग की। हाँ, काला मूंग की दाल घणी अच्छी लागती। तो गाय भैंस थी कई अपना कने? करता नी दाल, खेत हुण में बाता था। तुअर है, मूंग की है, ये बाता तो खूब होता, लर की लर मूंग घणा। जदे एक मज्जी के न्यू कई, मेहंदी का, इनके बुआ जी, इनके के मूंग लाओ तम के, खेत में मूंग घणा उबा, इनके ढोर चरी जाएगा। अने ऊ अब कुते जाएगा के, तेड़ी लाओ के। तो के, फिर माय से मिसलोगा, हम राना ते के तमारो मन पड़े तो दई दीजो के, न्यू कई। अब मारी भाभी अन माजी दोई सासू बहू बगड़ी खेत होण में से, 10-12 बीघा का खेत होण में से मूंग हेड़िया दोई सासू बहू ने, कूटिया, बिसाई तो 50 किलो मूंग उठा ते नी दिया थरा। 50 किलो घरे ली माजी ने। अने 5-10 किलो दे दादा, लोग अतरा दादा, ये जी इटा मगो। अने दो सासू बहू हम तो नखी आफले आफले ने रही गई कि कोई बात नी बेन के। तो 10-12 किलो दिया उनका घरे अने हगला 50 किलो घरे ली। हाँ, मूंग होण, काला मूंग। हाँ, न दरेज माल में कूटी काटी लेती ने माँ उपणो अपणो करी ने, मारी भाभी कहती, कहती, थैली में भरी ने लई जा, लई जा घरे। हूँ आई रूँ मोड़ी के। तो मारी भाभी की बगा देती झट घरे। हाँ, तो 50 किलो मूंग घरे जाए। हाँ, सही। असो पहला नी थो काई भी। जदे। गाय भैंस थी कई? गाय भैंस तो नी थी, मारे मामा जी के थी। तो तोने घी करियो के नी करियो? अपने थे, अपने भैंस न्या लाला खेड़ी में। भैंस भी थी न गाय भी थी। तोने करियो तो कई? हाँ, करियो नी। तारी बुआ है नी, काली से तारी बुआ, उनका मांडा में असो डब्बो भरियो घी को। थारी माँ ने हमने ज करी छाछ, अने डब्बो भरियो आखो ज। अने उनके कोटवाल साहब के कई, कोटवाल कोटवाल केता पहले तारी बुआ का दाई जी के। उनका कोटवाल। ते तारी बुआ को ब्याव आयो। तो थार बा के कई, अरे मासा जी लागता ही। के यार फलाणा घी नी मली रियो, कां से काई करां? के मासा जी फिकर मत करो, अपना कने है के घी। ते इनकी कियो दादा, इनके डालडो तो नी है? ये कां से डालडो, मारी जी ने तमारी बहू ने करियो के, डब्बो भरियो ने चलो भले हूँ लाऊं के। तो गया ते लियाया डब्बो, पालडी लियाया। ते एकलो मासा जी देखो तो हाथ पे लई लो, न्यू कर दो, न्यू सूंघे। इनके दादा डालडो तो नी, दूसरा पावणा आना था। इनके दादा सूंघो तो, इनके दादा कोटवाल दा काई करो, न्यू नको प्योर घी हो के? हाँ। तो पेला है नी, घी में से नी, ढांडा ढोर को कान नींदो थो। हाँ। ते इनके के डालडो है यो। इनमें मिक्चर है के। दादा बात मत करो के। जदे नीट नीट उन्ने हाँ करी, जदे लियो फेरू घी, तो के मासा जी, तम असा मत समझो, हूँ घर की जागे नू कहीं ते मैं डालडो लाई ने दूँ क्यों? हाँ, ने भले माजी बैठी, तमारी बहू बैठी, इन्ने आशा करी करी ने करी है छाछ के, ने घर की भैंस होण थे भी। जदे मानी उनने बात, तारी बुआ का दाई जी ने। थारा ब्याव में टेंट लगायो तो कई? नी लगायो, कां टेंट टेंट काई भी, ऐसा अपना बाड़ा बेला में बैठा रहता। अब उनाला को टेम, तपतो थो बैसाख महीने, काई टेंट ने काई, काई भी नी, काई गोदड़ा, गादी काई भी नी। सब गाड़ियों में गोदड़ा गारा अपना अपना घर से लई जाता। हाँ। ठंड में होता तो ठंड में, अन उनालो होता तो काई भी है नी, काई अलिया के, काई पलिया के, काई भी नी थो। हो, छादरी ने बिछाती, हाँ, छादरी ने बिछाई। तो ब्याव हुई गयो, थारो ब्याव हुयो तो जेका बाद में सूदा लिया गया था कई थारे सासरे? तेका पाछे फेर मारे दाई जी बोल्या, मारे मामा जी के कहूँ के छोरी को आणो दूँ हूँ, पावणा बुलाऊँ ने छोरी के फेर पावणा से भेजूँ खाली। फेर मारो आणो दियो। हाँ, तो मारे मामा जी बोले कि हूँ, मने ब्याव करियो तो हूँ दूँगा छोरी को आणो। इनके क्या हाँ के मारे दाई जी ने आणो दियो मारो, ने पावणा बुलाया, बेन बेटी होण बुलाई। हाँ। ने फेर भी मोकली मारी दो रात, कदे तीन रात राखी ने फेर लई आया। फेर डोकरो मरी गयो थो ने मांडा में, फेर मारे राखी भी मुई मेली। इनके डोकरो, 100 बरस को डोकरो मरी गयो। तो सब बोले के ब्याव होई गयो, अन होई गई बधाई के। तो के नी मालिक, अब उनको खास उनको ब्याई बा को दाई जी मरियो, अने नी मेला तो अच्छो नी लागे। ते मारा दाई जी आया, ते फेर मारे मेली गया। तो दो तीन रात राखी, अने फेरी तीज हिटवा लागी गई, तीज हिटे। तो पेला बगा बा घर से हिटी, रेशम बेन है नी टुकरा वाली, उनका घर से। ते तीज माता हर गई। डोकरी बोली बगा बा की जी के नवी लाड़ी कन तोकाड़ा ना के तीज। ते भाई मारे न तीज तोकाई हुआ, अने ये हगली तीज। ते इनके बेटा तू भी चाली इनकी गेल लगी। अने गेल लगी बेरा होण भी, थारी माँ ने, बगा बा की जी ने, उनकी बहू ने, मेती माँ ने, जग्गू बा की बहू ने, सगली गेल होगी मारा। ने मंदिर में गई। अब जाई जाई ने उतार दी उनकी तीज, उनकी मेरे ने मारी तीज के उनकी मेरे उतार दी। अब सबने ते कि भाई अपना अपना आदमी को नाम लेवाड़े के। हाँ, आदमी होण को नाम लेवाड़े। अने मारा कने भी लेवाड़े थार बा को नाम। अब मुंडा देखूँ, थार बुआ माँ थी, गणसोदान के नाम ले तू तो के, काई के हरे मैं अभी कही रही नी कि बहू अणो ही हाँ। ते नाम ले मैंने थार बा को। अने फिर उनके पानी पायो तीज होण के हाथा मांडे, पलाल, पलाल, पलाल यूं। उनके तीज होण के पायो मने, अन आपनी तीज के पायो। अन सबके फेरी सो ढोक दियो। हाँ। अन फेर के तीज तोकी लो, अन नाचो के सगली, न्यान मंदिर में। तो सगली नाची, तोकी तोकी, अन मार कन नचाई। अब हूँ भी नाचूँ। जे लगी बेन में को काई करूँ। ते इनके ई फरी री असो तू फर के। असो काम थो दादा, पेला भगवान। तो तोने नाम कसे लियो तो बा को? थार बा को नाम लई गया फेर मैंने। कई नाम लियो? बोंदू। अब और काई वो? बोंदरमल नाम तो नी? हाँ, हाँ, तैसे नाम लई गयो। तो तोने कही कि दम्मा का मारी, डरू भी है भाई, मुको बेरान कहीं के कहीं कही देगा, इनके डरे मती, नाम ले तू तो के। ये सब तीनों का आदमी को नाम, ये तो फटाफट नाम ले रही नी के, काई बेरी दुश्मन है तो नाम नी लां अपन के, नाम ले के, फिर नाम लिए मैंने। फिर काई की तोने? फिर कही दी, मुको बोंदरमल। तो दांत काढ़ने के, हाँ, अच्छी के की। दांत काढ़ता दादा। फिर दो-तीन रात राखी, फिर मंदाई आई है। मंदाई बोले, म्हारे मामा जी के इनके तम जाओ क्या बे? तो म्हारा मामा जी आया था लेवा रे। हाँ। सासू ससरा कसा था थारे? अच्छा था बापड़ा। थारा बा घणा अच्छा, म्हारे कदी भी नी काई की। म्हारी रेशम, म्हारी रेशम, मेहंदी आली छोरी गजब है। हाँ। थारा ससरा कसा था? म्हारा सासू अच्छा था बापड़ा तो। सासू ने भी मार दी, पण मने मार खाई ली। पण हाथ नी उठायो मने, भगवान साहेब जी। नी तो हाथ उठाई देती तो म्हारो काई माजनो रेतो जदे, पण नी हाथ उठायो मने। जब जी माजी बोली, सासू का हाथ की मार खाई ली, थासे नी बणी। मुको जी, मुको तो नी मारी जाणे। ते समुंडा आदम के, देखो सही छोरी काई कई री। इनके देखो सही काकी या छोरी काई के, इनके भाई सही के है के। हाँ, छोरी ने आपको मान नी घटायो उने के। असी राखी माँ तो मेहंदी में भी सब अच्छी राखी म्हारे, सही। कोई ने भी काई नी की म्हारे। और ब्याव बाद फिर तू दाड़की आड़की जाने वा लागी कई? नी जाती, नी रही थी माजी। दाड़की, दाड़की? हाँ, दाड़की एक बार गई थी, रिसाणी थी, मुको जी चलूँ भी। मैं दाई जी की बेटा घरे रे, अने रे काका को छोरो छोरी थी तो राखती उनके। उने की तू मत चले। मुको हूँ तो चलूँ, सीखूँ, मुको कसा नींदे है। एक दन गई, ते 5 आना पे, पेला 2 आनी, 1 आनी थी, पीली आनी। ते 5 आना में नींदियो मने दन भर। ते एक चांस में दाई जी ने लियो, अने एक चांस में जी ने लियो, ना दाड़ में को मने नींदियो। हाँ, यूँ करीने दन पूरो करियो। ते तीनी मना को 1 रुपयो आयो, दन भर को। हाँ, असी दाड़की थी पेला। फेरी बेरे मासा जी आया ना, या छोरी नी, आत्माराम की बहू, ओका मामा जी का दाई जी आया, वां दरेवा वाले फेर आई की मेहंदी से। तो फेर उन्ने 8 आना बढ़ाया दाड़की का। 8 आना बढ़ाया, जदे बेराणो, ओ भाई 8 आना बढ़ी गया, ओ भाई चलां नींदवा, ओ भाई चलो दाड़की। तो जाती 8 आना बले दन भर। ना 8 आना पेज मने थारा मोटा बा की हवेली बंदी नी व्हां, मने 8 आना पे काम करियो, तगारी को गारो फेंक्यो, जदे 8 आना पे। तो 15 दन से काम करियो मने हवेली में मोटा बा की। जदे मैं छत बंदी हटा उनकी हवेली। तो कई तम 1 रुपया में हाट बाजार कर लेता था कई? जाता हाट 1-2 रुपये लईने। ओ, तो कां झोला झंडा, धोती होन लई जाता, धोती में सामान बांध लाता, अतरो बंदी जातो। जदे सस्तो समय हो, जदे ना पता 1 रुपया की गिणे नी, ने कई 100 रुपया की नी गिणे, जदे। तोने कंट्रोल को टाइम देख्यो? मने कंट्रोल में थी अपने मजे की 8-9 साल की थी हूँ। समझ लागी री सा थी ऐसी अपने दादा की छोरी मान। तरिया मूंग, अने घोड़ा दांत मक्का लंबी, अने हजु कई लाल ज्वार, रातड़ ज्वार, लाल ज्वार, तना खा लाल चट रोटा होता ओका, ते नी खाती, फेंकती, रिसाती, मूंग रांदती माजी ते नी खाती। हाँ, अन घोड़ा दांत का मक्का पीसई, पीसती बापड़ी, कहाँ चक्का चक्की, घट्टी में पीसती, ओका रोटा कदी नी खाती, असी रिसाती, नानी थी ते। हाँ। तो घट्टी से पीसता था तो वो आटो कसो थो? आटो मजो पीसती बापड़ी को। घट्टा में पीसती, पेला मक्का दळी लेती। हाँ, फिर दळी होती घट्टी में पीसती पाछी। हाँ, तो अच्छो पीसती, ज्वार को पीसती, ऐसो पीसती। तो अच्छा होता रोटा ओका। तो ज्वार का रोटा कसा था? रोटा लाल चट। हाँ, लाल चट, नी या धोती की कोर है नी, असा लाल चट रोटा होता, तो नी खाती हूँ, तो रिसाती, फेंकी देती। नी खाऊँ मुको, लाल चट कसा खावे? असी रिसाती दादा कंट्रोल में। ज्वार का रोटा कसा सवाद देता? रोटा, ज्वार का रोटा तो नको कपास की पूणी जाने, गजब पतळा रोटा। न घट्टी को आटो, ना वे चक्की में सब गैस बळी जाए, खाली बॉर्डर रही जाए। रोटो ने तमारी बाटी कई सवाद नी देवे। धोळा गहूँ, धोळी पिस्सी का गहूँ, पूरी करता तो तम कदी कदी दन भर खाया करता कदी, असी पूरी सवाद थी। जदे। तो वो मीठो तेल भी अच्छो रहतो तो पेला? फली को तेल, ने तली को तेल, तल को। गजब पथे पेला की घाणी होती जदे, ना अबे काई बड़े सोयाबीन को कदा काई काई हर बढ़्यो। का तेल को सुगंध ही नी आवे नी। तो घाणी कई होय? मशीन में एक बैल रेतो, वो उन बैल की गिर्या करता। हाँ, बैल के वो पिसाया करतो माय, तो खोल हुई जाती, तो वा खोल निकलती नी फली की, तो भैंसुण के देता। हाँ, पाड़ा पाड़ी रेता नी भैंसुण का, ने तले दूध देती वी, तो उनके आखी अतरी थी खोल मेल देता, तगारी भरी भरी ने, तो तरर तरर दूध करी, असी भगोनी भरी जाती दूध की। सही। और फिर छाछ ने घी करता उसे? अने फेरी जमाता उना दूध के, थारी माँ केती के बना उकाल्यो जमाई नाखे, तो बना उकाल्यो दूध असा चाड़िया और दे देती माय, पेवला में दे देती। चाड़िया में दूध रेड़ देती, अने पेवला पे नाखी देती। ने फिर 2 दन को हुई जातो, ते चाड़िया भरी जाती। अबे दूध मजे को, अब कुण खावे अतरा दूध के? ने कां चाय बनाता? हाँ, हाँ। दूध में मैं खाता तो खाई लेता, कोई खाता ने कोई नी खाता न। मारे भी केती, खाई ले दूध में, मसी खा, थारी माँ केती। मुको हो, हूँ तो सब्जी से खाऊँगा। ओ सब्जी से भी खाए का जाए, दूध में मसी खा। थोड़ो घणो राखती, अन देती माँ जमाई ने। चाड़िया मेल देती, नी खाती। ने अबे तो कदी सांझ सवेर को दूध भेलो करला ने पड़्यो रे। कां फ्रीज फ्रीज थी पेला, काई भी नी। गारा का पेवला आना था, उनमें मेल देती, तो चाड़ा भरी जाता दादा दही का। अन फिर छाछ करती, असा असा गोला उनमें, हाँ। तो कोनी अभी करया करती, करया करती। थारी माँ केती कि ले तू थोड़ी घणी खेंच, मार से नी खेंचाए। अबे हूँ है ते, फिर हूँ खेंचती। वो मुको मार से तो नी खेंचाए, मुको यूँ केती हूँ। सीखी जा के, सीखणो के, आपणा घर की रकम, खेंच के। मुको कहीं गोला गोली नी पड़ी जाए, या उंधी जाए, ये क्या है के, तो थारे हिसाब से कर के गते कर, हाँ, तो दोई असा करती, हे जात को लोंदो आई जातो घी को, हाँ। फिर थारी माँ केती कि ला हूँ हेड़ दूँ माँ। अने ते तू ज हेड़ के, हाँ। पेलु रवई को फूल को, ए तीड़ा परी करी ने, हाँ। फिर थारी माँ के मुको तमे ज हेड़ो अब गोली में को। ते लाई ने, करी ने, भगोनी में हे भरी जातो। हाँ। फिर केती, ले तू ताई लेना घी के। मुको मारे नी सूझ पड़ेगा, बली मरी जाए, मुको काई मालम। तो हूँ नाम तो रूँ माँ के, उकाल तो के। हाँ। फिर आती घड़ी घड़ी चूल्हा कने, पहला गैस गैस कई भी तो नी था दादा। तो चूल्हा पे उकली जातो अने छंटी जातो दही दही, छाछ छाछ को, अने घी ना को प्योर, वो भगोनी भरी जाती आखी। गजब को तो भगवान, अब कहाँ है? पेला चूल्हा पे ज करता रोटी पानी? चूल्हा पे, चूल्हा पे। कई कई बनाता था? चूल्हा पे ज बनाता, थूली है, रवो है, चावल है, दाल है, कड़ी है, ये बनाता। हाँ, पूरा पूरी। रोटी भी घणी सवाद देती होगी चूल्हा की? चूल्हा की। बुआ ने तो अबे देखा हूँ गई जद की चूल्हा पे ज बनाया उने रोटा। अबे कई के जी अबे गैस मंगाई लियो के, ते अबे गैस पे करां के। नी तो चूल्हा पे ज करिया उने बुआ ने, अतरा दन से। एकदम ज्वार का करिया, अने कदा काय की सब्जी रांधी, कदा आलू की, कदा काय की। अने गेडा को मान सिंह भी। ते दोई ने खाया रोटा, अने बुआ ने ज्वार का रोटा करिया। इनके हाथ में मजा आई गया, मारे गजब सवाद दिया के, आई ज्वार को रोटो, अने चूल्हा पे करिया। ना ये सब्जी आलू की नाखी, घणी अच्छी रांधी बुआ ने, जाने जाने गोश्त है जे, असी रांधी उन बुआ ने। तो मानसी ने भी खूब मान खायो, अने बाबूजी ने भी। हाँ, फिर दूसरे दिन है ते, फिर दूसरे का आया, फिर बुआ बोली, मुको भाई काई बनावेगा? तो बुआ न्यू के, न्यू के वा, मारे के है ने न्यू के, तो मुको हिंडा। इनके हो, थारे नी हुणाए। तो इनके तू तो हुई जाए तू के। तो बुआ ने आटो मसी दियो, ना असा असा बाफला बनाया। हाँ, असा असा। अने भगोनी में बाफी लिया उनके। तो खूब बाफी लिया, अने चौड़ा कर दिया, अने है ते कूलर पंखा कने मेल दिया, ते हवा करिया करी। तो ना हुई गया वी अच्छा, ठंडा पड़ी गया। अने फिर जो आर लगायो कंडा को, ने बुआ ने सेक्या, खूब सेक्या, उनके तो हाल कई आयो कि इनमें थोड़ा घणा दाग लगी जाए। असा सेक्या बुआ ने, सेकी साकी ने बारी दिया। बारी दिया ने प्योर घी लायो थो मानसी। 4-5 दिन से अपना बुआ के घरे खाए रोटो ने, ते घी लियायो थो। सभी सिलावट करे वो। ते बुआ ने एड़ी आड़ी लेन ठंडा कर दिया उनके ने खाड़ा करी करी, आख गनगन ने घी में कर दिया गलदम। असा असा बाफला। ते बाबूजी ने खाया, मानसी ने खाया, दिनेश ने खाया, हमने दो तीन मावटी ने हमने खाया, पण गजब को बाफला बनाया, हलवो ही नी बनाया असो, असो गजब बनाया। पण हलवो ही भी नी लगे, असा बाफला बनाया बुआ ने, गजब का। असी दाल बनी, तो दाल भी घणी अच्छी लगी, मारे घणी दाल अच्छी लगी वा। हाँ, इस मारे दाल का ने ओकारी आवे, मारे तुअर की दाल है। और तू सासरा में जदे कई का पावणा होण आई जाता एकदम से, तो कई करती तू? रोटा करती ज्वार का। पेला गऊँ काँ था दादा घरे, या अभी तो आखा देश में हुई गया गऊँ। गऊँ वालू जाता, ते मन 2-2 मन गऊँ लाता हम, 10-10 15-15 दन, महीनो महीनो रहता। गऊँ वालू जाता ते खार सूर में, हलदाई में, पोळाई में, इनमें गऊँ काट्या खूब हमने, ने बीन्या भी सही। ते मन 2-2 मन 4-4 मन लाता, तो 12 महीना चलाता गऊँ। बार त्योहार आता नी, जद गऊँ पीसता, दिवाली आता जद पीसता। एक गऊँ है नी दिवाली पे। थारी माँ की के अब काई करां, थारा बा के की जा तू आट जा, ते 5 किलो गऊँ ले लीजे भी, अने वाँ कालीसन में पिसई ला जाके। तो थारा बा ने 5 किलो गऊँ ले लिया दुकान पे से, अने पिसई लिया वाँ चक्की में, कालीसन में। ने 5 किलो घरे ले आया आटो। तो 5 किलो की हमने दिवाली करी थी एक बरस। पेला काँ गऊँ था? नहीं तो। कसी करी दिवाली? अच्छी करी, पूरा पूरी करती, भजा भजी करता, बस। और कई करता, चोखा चोखी रांधता। फटीका फोड़िया के नी? फटीका? हाँ। फटीका फोड़िया के नी, फटीका? फोड़ता, लाता थारे बा, गज कोठी, गज कोठी वा लोहा की। हाँ। अने असो डंडो सो वो लंबो लोहा को, उमें माल बांधता वो दारू, अने फोड़ता न्यू। हाँ, तो घणो ही जैसा या आवाज होई नी, असा। असा नी, नाना नाना फटीका लियाता लोग। अने फुलझड़ी ने ऐसा नाना मोटा सामान लियाता। हाँ। दो ढांडा को संगार लियाता। और खेत पे जाता तो कितनी बजे जाता? सुबह से उठ के ने कई करता तम? दुकान, वहाँ खेत पे? हाँ। कई भी नी करता, माता पर में थे कि माता दीवा लगाया जाता। हाँ, सती माता कने, भेरू महाराज कने, यहाँ दीवा लगी जाता, अपना कुआ पे दीवा लगी जाता ने, बस। और नींदणो मेलणो कसे करता तम? नींदवा को? हाँ। नींदता जाता, दाड़की, दाड़कण करती, अने हूँ दाड़की जाती, हाँ, अने नींदाती, खेत में। दन भर हुई जातो तो कई? दन भर हुई जातो नी, दफोर करती। हाँ, अने थकता के नी थकता? अब कई थाकता। अब कई करे ना, पाछो घरे आटो नी रेतो, पाछो आई ने घट्टी पीसती, जद सांझे। हाँ, 10-10 बखा तीसरे पोर। मकु जाऊँ पीसवा, हूँ भाई घट्टी पीसवा। तो सब बोली रो पीसी लीजो के, नींदां अभी तो घणो दन है के। करीने बाई नींद्या करती। हाँ। थारी माँ बोलती के, अबे जा तू घरे, हूँ रुआन की गेल लगी। तो आईने घट्टी पीसती। गया तो निकली गया। थारे काकी का दाजी न्यू कहता, शांता, तू तो थोड़ो के पीस्या कर, थारे काँ छोछोरी नाड़े है, एका नाड़े है, एको भले कतरो पीसो, भले छोरा छोरी रोटो मांगे तो एका छोछोरी रोटो मांगे के, थारे काई किलो खान पीसी लिया कर के, सेर भर पीसी लिया कर। किलो काँ, किलो थो, सेर भर, एक सेर, हाँ, तो अतरो पीसती, जदे। और पेला का घर कसा रहता था? पेला का घर ही गारा का। गारा का था। अपनो घर भी गारा को थो? अपनो गारा ही, गारा को, असो चांदा में चूल्हा की सूदे। आपणे सारा दास को घर, 12 म्याल को घर थो, था कोदू बा को ना अपनो। 12 म्याल को, ते छे म्याल को के, ने छे म्याल को आपणे। ते जो सांप आयो दादो, वे लंबो सो सांप, अन जो चूल्हा की सूदे भराणो अदर। ते माय जाई अने उनी माय फण बधियो हमें साकटी में, अने बैठो, अने आधो है तुम ही लटके था मोटा बा का आइन, और मेरे चांदो तो आई गयो था अपना घर को, अने आई है ते उनको घर आई गयो। जाडू बा को, जोगू बा को, तीनी भाई को। अने लटकी रियो सांप। अने थारा बा ने जो चढ़ी अदर, तो उन्हें पराणो, पराणा में अड़ी तो, पेरा सामान गेरता ते, तो अड़ी तो जो पेरायो थारा बा ने, वो सांप का फण पे। ते बींदी दियो नठू। हाँ, ने कई दी था जग्गू बा के, ना, मोटा बा के, के मोटा था, मने नखो फण का ऊपर अड़ी तो अड़ाई गयो है के यो काठो। ते क्या ये लटकी गयो आखोज के। ते के तू छोड़ दे मती हाथ में से, ते के नी छोड़ूं। अन जो आखो लटकी पूछड़ा सूधो। हाँ, ओ बाप रे, नखो कालो करने, नखो न्यासे तो लंबो। ओ बाप जी, मने कसो कदी भी नी देख्यो। ना इने पट देने की मोटा था, अबे छोड़ूं पराणा में से, अड़ीता में से। ठीक है, भले छोड़ दे के। हम यहाँ उबा है, डंडो लईने ले से। अब ओके फन पे मार दियो जाने यूं। जद ओके मारियो, पीटे पीट में दिया गया। जद छे दादा, ओको दाग दियो। थारा बा ने हुता नी डरता। एक आवा देर में बराणो सांप, ते हाथ में आखो को लपेटी लियो। अने हाथ में ते संडासी लई ली। हाँ, निके के उनको मुंडो आईज रेगा, दराड़ी, ईठो बाले। ते को खेची लो मां के चौको, ना संडासी से। ओ बाप रे, नठु नी डरता। जीवतो सांप खेत में से खेची लाया था। पाछे पाछे, बखर का पाछे पाछे। हाँ, तो घरे आईने ओके मारियो ने फेर ओको दाग दियो। नठु नी डरता। दीवड़ भी चढ़ाई ली थी कई उनने? हाँ, दीवड़ है नी। अने उन चंदू ने उने ईंट लाई थी मंसूरा की। ते ईंट लई जई रेता गारी भरी भरी ने। अन वा दीवड़ हिटी, अन थारा बा ते आई ने सोवा लागा, पीर वाड़ी में हुता ने। ते के, अच्छी को दीवड़ हिटी, इनके ओ बाप रे दीवड़ हिटी। ते इनके ओ बा दीवड़, दीवड़, इनके पर चुप रहो, बेदा मत करो। कहाँ है? ते के या बैठी। ते थारा बा ने लंबो हाथ कर दियो, ते उने दीवड़ को मुंडो थो साई यूं, ते चढ़ाई। ओ बा यूं कई करो, ओ बा, इनके चुप रहो, कोई बेदा मत करो, चुप रहो, देखो तमाशा तम तमारे। तो हम देखे उबा उबा, तो आखी दीवड़ चढ़ाई ली वा, अति लंबी। हाँ, जीवती नखी, कोई ना की मारी भी नी। हाँ, अने ईंट में से बैठी होगा माय से, न तो कोई ईंट तोकी, तो कटवा दी वा। तो देखी, तो थारा बा ने आखी दीवड़ चढ़ाई ली, सबने देखी। मंतर था ही, बोले कसी भी दीवड़ होती नी, ते होळी की टाली राखता भी, थैली में भरी ज राखता। हाँ। तो वा मंतर पढ़ता, अन वा टाली फेर देता। जेके फुंकारता नी, दीवड़ वा, तो न्यू हाथ फेर देता ने फू फू करे करता, तो साफ हो जातो, साफ हो जाती। मन में कोई छोरा उनके छोरी सिखाई दी जो मको बापड़ा मको सीखी जा के धर्म बात है मको। ते नरी नरी जागा आता बापड़ा ना, के बा मत रहे लाला खिड़ियाला दीवड़ काटती तो। 36 तरह की दीवड़ थी, 36 तरह की। माथेवार की डांगरी, हाँ, नख डांगरी की डांगरी, हाँ, असी दीवड़ थी। पण मंतर कर देता, फेर देता था। मैं यूं कही रह्यो कि पेला को खाणो अच्छो थो कि अबे को अच्छो है? पेला का खाणा की काई को दादा। पेला गट्टी का आटा था नी, चक्की का नी था पेला। गट्टी पीसती नी, तो को रोटो सवाद देतो न चूल्हा पे करता। ना अबे तो है नी, अबे रोटो सवाद भी नी दे, ने तमारे काई खावा तो है, अब पेट तो भरा सही, पण ऊ खाणो है नी अबे। सही। मैं तो अतरा दन के बुआ के न्या खाए नी, चूल्हा पे करे बुआ ने। ना। पण अच्छी तरह से खायो पियो मने तो दादा। और अपन ज्वार माता के, ज्वार माता काय लेगा अपन ज्वार? ज्वार माता परमेश्वर गजब थी। अब कां दर्शन है नी वका, धोळी ज्वार का दर्शन है नी। मां दाजी ने बांटो राख्यो नी, ते 10-15 कुंटल ज्वार बांटे आई। मां, हमारे, मां दाजी ने बांटो राख्यो, ते रसाळा पड़्या, आखो खळा में। न खळो कई लंबो चौड़ो, उना खाळ अतरो न बेदरा अतरो, असा खळा लंबा बणाता। ते असा ढेर पड़्या, तीन चार जागे, आखा खळा में। मां दाजी का बांटा के ज्वार, उपणे धारवी दी, उपणी दी। अने डोकरो नी के, के नी बांटू। के ते मत बांटो। ताकि दो रास है, खळा में पड़ी री ज्वार वा, कोई नी हुए। हाँ, खळा में कुण हुए? न सु जगह पड़े रिया ज्वार माता आणो, पण कोई हाथ नी लगावे। फिर इनके बासा बांटो कि नी बांटो, नी ते ज्वार भले लई जाओ, नी लई जाऊँ। मां दाजी बोलिया, थोड़ा घणा 100-200 रुपया होगा, तो जाने ज्वार में काटी लूँ जाने। तो फिर मां दाजी बोलिया कि बासा पैसा तमारा हिटे नी जो हूँ दूँगा, पण ज्वार तमारे लई जाओ तो घरे के। अब 2 दन की पड़ी परमेश्वरी यां ज्वार माता खळा में, हो जमाई लई जाओ ज्वार। ते खूब फेरी हमने पटकी, दन भर हो गया हमारे। फिर मां दाजी बोलिया के ज्वार पटकी पटकी ने माथा वजन लई गई ने घरे जाई ने पटको। ते के कोई के कही दूँ बेन बेटी उनके, कोई के छोरी उनके, ओ दाजी मुको पटकी लाना, हाथ तोड़िया मैं पटकी दाना, न्यू काम। ते मां दाजी बापड़ो भरी भरी ने दे, हमारे मज्जी के ने मारे ने, मारी दादी माँ ने, सबने हमने पटकी ज्वार। ये मारी मामा माँ ने हमने पटकी ली। तो 2 साल से राखी मज्जी ने ज्वार। हाँ, 2 साल से पीळ्यो, पीळ्यो ज्वार, अने धोळी ज्वार, चिचावदी, चिचावदी के धोळी ज्वार केता, ने पीळ्यो ज्वार, नखी को असी, नखी बड़ा बड़ा दाना की, गजब। अने चिकणी ज्वार का पोंखड़ा घणा जोड़ता मां दाजी, आखी खोई बदे तासी। पोंखड़ा जुड़ी जुड़ी ने, अने घरे लाता, अने तल लाता गेला, तल से खाओ के पोंखड़ा। ताका गंद गंद खाता, पोंखड़ा का अबे दर्शन है नी। पेला गऊँ नी रेता था कई? गऊँ नी रेता। कां बाता बापड़ा नो? कां थो, असो संचो नी थो पेला। मोल का लेता, मांडा मोसर में करता तो बापड़ा मोल लई जाता। जद घरे पीसती बेन बेटी होणो, कां चक्का चक्की, घर घर 5-5 6-6 किलो गऊँ पटकता, घर घर पीसती बापड़ी, पीसी मेल देती आटो। तू बाठा बीणवा भी गई कई? बाठा? हाँ। अपना खेत का खूब बीण्या मने चकने का। हाँ। तो खूब दिवड़ा हुती वहाँ भी, खाकरियों काटी, नवाद करी हमने ते, थारा बा की मळी नी जमीन वा, तो खूब खाकरियों काटी, दिवड़ों घणी हुती नन ननी, अति अति मोटी, तो घणी डरती। तो थारा बा के मुखिया दिवड़ी थी। तो के मासे हर के मती, अने उन दिवड़ के हाथ मत लगा जे, कहीं बाटो बूटी में फेंक दे, तो चली पड़े वा। तो कहा, कई बार ये जाके दर रुकने में, तो ये मारता। और तोने सब तरह की सब्जी खाई? खाई। चिकन मुर्गो खायो कदी? खायो हमने। मुर्गो भी खायो तोने? हाँ, खायो। कसो लागे? खायो पेला, अबे अब नी खाए? अबे खाली इंडा खाई नी। नी खाऊँ कईं भी। बा से कदी लड़ाई हुई थारी? हमारे? हाँ। नी लड़िया। तमारी दोई की लड़ाई हुई कदी? तो बा के तोने मारिया हो या तोने, ए? नी लड़िया, एक दन काय बले थैली को झोलो बनाई लियो, उनका मन से सीवी लियो, दोरा सुई से, अने मुको कई, लत्ता धरवा बले बनाई लियो, को मुको। तो झोलो बनाई लियो ने इनके जाऊँ के, मारो मन पड़े वईं जाऊँ, काई बोलिया ने काई चले लड़े ने काई झगड़े काई भी है नी। तो झोला में लत्ता भर लिया ने रोटा रोटी खाई लियो हेवरे ने जाऊँ के। तो मुको कां जाइए? तो मारो मन पड़े वईं जाऊँ वां के। मुको मारे तो को के वां जाऊँ, तो मारे सूझ पड़े, अब कां अपना कन मोबाइल ते कईं बात कर लां। तो मारो मन पड़े वईं जाऊँ वां के। तो जावा लागा। मैंने कही, मत जा, हूँ यां एकली रूँ, ये, अन मारे यां के को भरोसो न के हूँ, कौआ के लोग भाई, तम मारे कने हुई जाओ, ये, मुको नी, मत जाओ। इनके सुती रीजे, कोई भी कोई नी खाई, कईं भी नी। मजे को तालो हांकल दे दी ने सुती रीजे ने, हूँ तो जाऊँ, हाँ, जाऊँ, मारो मन पड़े वईं जाऊँ। तो जावा लागा न जाता रिया ठेठ, बलडी चढ़ी गया, उना आंबा कन जाता रिया, अन कोई पाछे लागी हूँ। मुको कां जाइए, झोलो मुको दो मारे। तो के मत झोलो मत ले, जाऊँ हूँ। मुको काई तमारे भी मने काई गाल नी दी, कि कोई मारे भी नी दी, ने काई लड़िया झगड़िया भी है नी, ने क्यों जाई रहे? तो मने दोई भाई का सो लाखे मने। हाँ, मुको जो जाओ, तो तमारा छोरा का सो है मुको, असी की मने। तो काई के, हाँ, मुको सही कहूँ। ये कां जाई रे, मुको काई के अगर लोगों आई कने से, असी मने बात बनाई अने लाई घरे। दोई भाई को सो लखाए मने। हाँ। तो के, हाँ दादा नी जाऊँ। अरे दादा, यो झोलो फेंक्यो मने, अरे के, ले चलियो झोलो। और काई भी नी, हम काई बोलिया के लड़ाई के झगड़ा के काई भी नी। तो कां जाई रिया था अभी? कां जाई रिया था? अब काई मारे का की? हाँ, मारो मन पड़े वईं जाऊँ, के न्यू के। हाँ। तो मुको मारे को था कि वां जाऊँ। तो के मारो मन पड़े वईं जाऊँ। हाँ, हाँ। जद पाछे मने फोन राख्या, दोई भाई का तमारा, जद बात पत करी। हाँ। जद फिर पलट्या। हाँ, फिर नी गया कईं भी। और पेला का त्योहार होणो कसे मनाता तम? वार त्योहार? अच्छा मनाता दादा। अच्छा बार त्योहार आता तो बड़ा खूब, बड़ा उम्मीद से, ना अच्छा लागता बार त्योहार भी। ना अबे तो होगा, होगा तो। वो आई दिवाली तो खवाई है, आई राखी तो खवाई है। ऐसा पेला तो खूब अच्छी तरह मनाता। अभी राखी आवाली है। तो तम कसे मनाता राखी? अच्छी मनाता। अच्छा मनाता, बहन बेटी उनके लाता बापड़ा उनके, उनका लुगड़ा पोलका करता, हाँ, राखता, उनका मन पड़े अतरा दन रहती बापड़ी, उन्हें फिर कहती कि जाओ अबे, हो चली जाजो, अब काई करो, हो जाजो। जद उनका मन से कि जाऊँ अबे, अम्मा दो दो चार चार दन हुई गया, हाँ, असी रहती बापड़ी उन पेला की। और कईं की राखी असी आई जिन दन खूब पानी पड़्यो है? पानी पड़्यो तो के राखी का दन कोई? पड़े खूब, जद एरिया और थी, छतरी लई जाती ने राखी बांधवा जाती बापड़ी होणो। हाँ, पानी पड़ता में। वो काई की सेवर बांधती बापड़ी होणो। अब पानी पड़ता में पसंद आए बापड़ी होणो। खूब पड़तो पानी। तो कच्चा घर में घणी दिक्कत आती गारा का? हाँ, घणी, पानी उलचे दादा रे, घणो, आखी रात हो जाती, छादरी ओढ़ी ओढ़ी नी बैठी रहती। हाँ, असो पानी चूतो, जदे खापरा में से घणो चूतो पानी, अंग्रेजी कवेलू था पैदा ही। ने खापरा का भी था। तो घणो चूतो पानी, डोली डोली नाकते जाती, जदे आ दादा का कमरा में, आई का कमरा में घणो चूतो, एक जो पछीटा नी तगारी बड़ी पानी की, अन मकू डोलू मां, अन जो पछीटा नी, ते नखियाड़ी पड़ी गई। हाँ, घणो उलचणो पानी से भी, दीवाल में से उतरतो पानी। हाँ, एना कमरा का, दादा का वहाँ, हवेली में। राखी का दन की बात है कई? हाँ, राखी पे तो नी, न्यू आखो बरस की पड़तो पानी ते। अब वो भी दीवार पे आतो नी पानी, तो हकलो नीचे जातो। हाँ। ते आखो भरी जातो, मजो तो खाली चूल्हो ज रह जातो कोरो। हाँ। कदी दीवाल ईवाल तो नी डलडी? हाँ, हाँ, नी डलडी। नी डलडी दीवाल तो। कवेलू होणो, एक खापरा होणो? हाँ, हाँ। नी तो नी डलडे कहीं भी। तू जाती माँ मामा जी का यां राखी पे? जाती नी, लई जाते मारे। हाँ, मारे नी मेली कदी भी के न्या राखी करी। खाली डोकरा क्यां, मारा मांडा का साल डोकरो मर्यो नी, तो उनकी मनई थी राखी। जदे मेली ही माँ दो चार दन, नी तो मारे कदी भी नी मेली बार त्योहार पे तो। थारे कितना पैसा मिलता वहाँ की जगह? हाँ, काई पैसा मिलता? मारा मामा जी घरे गई एक वार बांधवा वाला, तो खाली 5 पैसा मिल्या। हाँ, 5 पैसा ही अबे चले नी, 5 पैसा आसा थाली मारे। ते देखूँ, अब राखी बांधी न आई, मकू ये मामा जी देख सही, ये पैसा, वो उनके 5 पैसा मेल्या। ते मकू देख तो सही ना, मामा जी घर में काई है ही नी, मकू तो 5 पैसा लई ने घरे आई। तो दाई जी दांत काढ़े, मजी के ये मामा दादा भी न्यू ज है। अबे उन्हें परने छोरी के, तो कदी रुपयो खांड तो मेलतो के? हाँ, तो खाली 5 पैसा मेल्या मारे जदे। ओ भाई। और अबे कित्ता मेले? ना अबे कई, अबे पोर के नी गई मामा जी क्यां, ने परार के गई थी। छोरा आयो थो, मुकेश आयो थो, अने छोरो, दोई छोरा आया था लेवा बले, तो परार के गई थी, पोर के तो वां उज्जैन चली गई थी। तो कित्ता मेलिया था? छोरा ने मेलिया था, 10-10 रुपया, कोई ने 20 मेलिया, कोई ने 10 मेलिया। हाँ, अच्छा। और हूँ यूँ कही रियो। अबे जैसे लोग होनो मरे मेले तो नुकता घणो चले अबे। तो नुकतो करनो चाहिए कि नी करनो चाहिए? जो माने तो करे ने, नी माने तो कई भी नी। अब थारी बा की बखत था बने भी नी कई, दारा छिड़ियाला ना। हाँ, तो करनो चाहिए कि नी? कई नी, खाई पी जा दादा, ने एंडा होवां, एंडा होवां के नी आपन यूं, अब लोगन से अपना घरे कतरो पैसो लगावा, जद भी अपना चाय तो लाने लोगन से कहीं। तो फिर देना पड़े नी, तो बारी होवा के नी होवा अपन, है? तो कई नी खाई जाए ने जाते रहे, ने एंडा अपन होवा। फेर भी लोग ओनो करे और बुलावे ने खवाड़े। गोगरो रड़कावे, फलाणो रड़कावे। अब कां वो देखवा आवे, जीवता जीवती कर लो, खाणो पीणो कई भी अच्छो तरे, ओढ़ाओ पेराओ कई भी राखी लो। ये मरे पाछो कई देखो, हूँ मरी जाऊँ, तो हूँ कई देखवा आऊँ। ये अने कहूँ के मारो घांटो नुकतो कर जो, के तम यो कर जो, कई मत कर जो, दो पैसा मत लगा जो। हाँ, हाँ। या कही रही हूँ तो। भजन राखी लांगा थारा बलते। बस, क्या बात है। गुरु महाराज के भजन राखी लीजो, अच्छा तरह भाव भजन कर दो, ना, ना, ना रोना गाना कई जरूरत नी। कई रोस आवे कई नी। कई मत कर जो भले ही, हूँ तो याद कही रही है, काका जी क्यों कही याद? कई मत कर जो मारो कई भी, मत एंड हो जा दादा, तमारा आड़िया खाऊं। हाँ। तो था फौजी, था बने बोलिया, था बा की बखत। इनके जी को कई, बा को कई राखा न कई, मकू कई जरूरत नी। दड़ो पसेरी मण के भले 2 मण को अभ्यास कर लीजो। हाँ, नी राखो की जरूरत नी है, मकू नुकता नुकती को बने कदी नी बने, ये केता नी आए मकू। हाँ, मकू नी मारा छोरा अनके नी करा दूँ तो। हाँ, बारी होए मकू मारा बेटा आणो, घणी नौकरी लगी तो कई करे मकू, खाई खुई ना आगा जाए मकू। अने परेशान होए मकू मारा बेटा आणो, मकू नठू भी नी मकू। तो कैसी बात है मकू, हाँ। तो नी करा, मकू कई भी नी, मकू मने नी करवा जो, कई कहनो पड़े। मारा बेटा के नी करूँ तो मकू। तो नुकतो नी होनो चाहिए एक हिसाब से, नी? जीवता जीवती राखी लो बस खाली। बस। तो देखी चले, असी मैं जाडू बा की बहू किया करती। मारे बदरी, मारे मदन के कई दियो के मारे भाव भजन करी लीजो अच्छा, अने कई रोजो गाजो मती, अने मारो नुकतो नुकती, गांठो नुकतो कई मत करजो भले ही, न अच्छा भाव भजन करी दीजो, अने मारे अच्छी अटोपी दीजो, मारे अच्छी राखी लीजो। हाँ, हूँ कां देखवा आऊँ वां के। तो सही बात है, आवे कां मजे देखवा, खाली झूठी बात है। ते जीवता जीवते अच्छा खवाड़ी पिवाड़ी दो, तुम्हारा मन काय बात को बात मत राखो। अपन खावां सो उनके खवाड़े, अपनी आत्मा सी इनकी आत्मा, असो राखणो स्वभाव। बस, या कहूँ तो। बा यूं कहता था कि जीवत खोजे, जीवत पूजे, जीवत होवे भरम नास। मरिया पाछे मुक्ति पावे, झूठा दे गुरु विश्वास। जदे, ते काई है, ते काई देखो आवे, मरियो नी आवे। ये थारे बा के घणा कां आवे, देखो पेला ही, ये कि मारो काई करियो, नी की देखे। तो और मैं ये एक आखिरी यो पूछ रियो कि अबे तू इतना साल की हुईगी। पहला से तो अभी तक कई फर्क हुई गयो दुनिया में, कई कितनी कई बदली गई, कई कई देखी लियो तूने? देखी लियो अभी जीवता जीवती हब तरह को, अब कां की कां की याद रखूं। देखी लियो सब, हाथ जोड़ लिया बाप भी, सब अच्छी तरह। ईटी भी की जिंदगी भी ने सब बात से देखी लिया, अच्छो बुरो, कसी भी मुसीबत उठाई ली, ये नाज पानी थो नी घर में, तो थारा बा, नगा बा नाई का घर से ज्वार लाता, 5-5 4-4 किलो, तब उनके हाथ की आती ज्वार उनो, नाई उनके, कुमार उनके। ते कांकरा घणा रेता, मार बुरा घणा रेता, ते आखी आखी रात बीणी बीणी ने अच्छी करी ने फेर सूती, अन फेर गट्टी पीसती दादा। जो मने मुसीबत उठाई है, जो एकली थी मारी जी की हूँ, लाडकी नखी, लाडकी। हाँ, मारा मामा जी घरे छोरी नी था, अने मां दाई जी घरे हूँ एकली थी खाली, तो दोई बादन का घरे हूँ एकली नखी लाडकी रही थी हूँ। सही, जो मने सासरे में मने अतरी मुसीबत उठाई ली, पण माँ बाबा के नी की मने, ये मने अतरी अतरी राबड़ी खाई खाई ने मने दन काटिया है। हाँ, अन थारे बा ने अतरो राबड़ी खाई ली, अने डोरो घेरियो अपने नीचे का खेता ने आएड़ी। ते फेर आयो, घणसो दाड़ो उ बा आयो, काई नाम, उमराव सिंह बा। ते फरता फरता आया, बोले, "रे आ रे, जरदा बीड़ी खाई दे, छोड़ अबे, सामान छोड़ दे, बेल उनके बापड़ा के चरई ले के।" ते आयो बापड़ा उमराव सिंह बा, ते बेल छोड़ दे थारे बा ने चरई रहा। ते नी के थारो आज मुंडो काय से उतरी गयो, न्यू के? असो समझी गयो। तो के कोई नी काका जी, नी के तू क्यों थाई के? तो के कई नी यार काका जी, कई नी, अब डोरो दन भर को घेरी रियो के। तो के हूँ तो डोरो घेरी तो रियो, पण थारो मुंडो उतरी गयो आज, कई रोटो पानी। तो के ओ कई नी काका जी, बेदा मत करे के। तो जदे खाल उतरी गया, तो 10-15 किला ज्वार उनके धोती में बांधी ने ल्याया। हाँ, नी के ले, ले जा घरे। आ लाड़ी के मोकल, घरे जाई ने पीसेगा बापड़ी गट्टी। भूखी के तरसी है काई मालूम। थारी माँ के भाभी, इन बहू की मोकल दो घरे। ते के हो बीर, जाएगा के। तो ज्वार 10-15 किला उनकी धोती में बांधी ने ल्याया ज्वार। अन यूं नी के मारे ज्वार पाछी दीजे, नी की बापड़ा ने। जद पाछे घरे जाई ने गट्टी पीसी ने फेर रोटा करिया, जद हमने खायो। हाँ, ततरो जानी गयो थो उ बा। हाँ, तो यो असो मुंडो उतरी गयो के, तो क्यों नी खायो काई रोटो पानी के नाज पानी भी नी की बापड़ा ने के आटो सामान है के नी है। हाँ, तो जद जानी गयो, हाँ, ले जा, ज्वार ले जा घरे। हाँ, अन जा न लाड़ी के लई ने घरे जा। हाँ, तो आईने गट्टी पीसी बीरे मने। जदे असा था पेला का दयावंती। जदे ने अबे का तो होगा होगा भूखा काई मालूम। अबे नी पूछे कोईनी भी। पूछे नी, के नी के तम भूखा के तरस्या के तमा घर में नाज पानी है के नी है के। हाँ, तो घर बैठा बापड़ो, घरे खाल उतरी ने दिया उनका घर से ज्वार, अन मेल दिया अपना खेत पे। अन थारे बा के कह दे बेल बांध दे इनकी न्यान, अन ले जा ज्वार। जदा तो नी मांगी फेर ज्वार बापड़ा ने, भेजे के राम जाने। अब हूँ जी यूं पूछी रियो के अबे जैसे थारी बहुत उम्र हुई गी, तो अबे कई मांगे तू भगवान से? अबे या को माते भगवान ले ले तो अच्छी अबे। बस या चाही री हूँ, मने सब देखी लियो अबे। भगवान माता अच्छी की अच्छी, ऐसी की ऐसी ले लीजे बाप जी, मारे कोई की आफत में पटक दे, मारा बेटा बेटी उनके कोई की आफत मत पटक दो बाप जी। तुम्हारा हड़िया खाऊँ, तुम्हारा हड़िया वरूँ बाप जी, मारे ऐसी की ऐसी भले ले लीजो, भले भले माते रात दिन मत कटवा दो। हाँ, या कही री मारी तो आत्मा, सब देखी परखी लियो मने। हाँ, न कई रोवा गावा की जरूरत नी, कई भी न कई करजो मैं बत्ती कई भी, बस या कही री हूँ तो। हाथ जोड़ूँ तो सबका बाप जी का, न अच्छा बड़े भाव भजन कर दीजो, तुम्हारा मन पड़े ऐसा भाव भजन। अच्छी बात भगवान। तो दोस्तों, मेरे इस पहले एपिसोड में, ये जो पॉडकास्ट की सीरीज़ है, इसके पहले एपिसोड जो मैंने दादी के साथ बनाया है, वो अगर आपने पूरा देखा है, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और फिर अब हम अगले एपिसोड में मिलेंगे एक नए इंसान की एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, बने रहिए।